Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní rá tiqkvt tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Antonio Mary Zaccaria ò mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Clerk Regular of Saint Paul mvdò svng poqpv̀ng yà ngà we Saint Anthony nø Italy móngdàn Cremona myuq taq 1502 nǿng taq shuq yà ngà. Àng nø cv̀m dvgvp kèní àng pè shì yà ngà we í nø àng mè wvl taq té lú ngì we mvtaq kv́mnøt tvrà dangø gø gvzà shvngøt dvtú yà ngà we íe. Àng nø dvshà mvhoq vsvng rì kaq dvsházā nøt te pè gø íe. Àng nø Padua myuq taq zì paqzí cv̄nshì bǿì nø bv̀nlì wàlv́m rvt chø̀m svng lo ráì we ínìgø shànshér pvlàcè taqkèní àng svng shagóng chutchv́ng nø dvbān we mvtaq pvlàcè chutchv́ng we bv̀nlì nø té wa ring nø pø̄ we svng cíngshá dvzv́r bǿà. Wemèpvng àng nø gvray paqzí cv̄nshì bǿì nø zìlàngrérì kaq svng gvray tvrà cv̀n dønglv́m shvngøt dvtú aqnà. AD 1528 nǿng taq shvrúngshú jàò vyá kv́mshì bǿì mèpvng Milan myuq svng vcélshì ráì nø tvrà vmàn we svma svrécèrì svng chutchv́nglv́m dvpvt svmaré mvdò tiq lòng svng poqpv̀ng yà ngà. 2 nǿng naq bǿì mèpvng nø rvcv́ngcèrì dvpvt gvrayò jejú gv̀mlarì svng té wa cíngshálv́m dvpvt shvrúngshú rvmnvng tiq pè nvng Clerk Regular of Saint Paul wa we mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. Wervtø̀ taq shvngø̀mré angké rúng nø Saint Barnabas noqngø̀m tø̀ngnø taq vl we í rvtnø we shvngø̀mré kaq svng Barnabas rì wa nø bø̀ng té yà ngì. Saint Anthony nø dvzv́rshú bv̀nlì rì taq màv́m màaq dvzaqshì pè í nø kùngaq nǿn ráì we í. AD 1539 nǿng àng lvpat 37 nǿng taq ni lvpat be yà ngì. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.